Mising réngam, silo MD Monikanto bí nolu karalo padala silokké Ali Ayé Lígang so nolu apin kalu doka. Sé Débing Mising so pa ngo gípíla dung. Silo liga sa katoi dong. Ma body na mising. Mising. Kaima aila dung, seven idol guru da. Silokké Lígang. Lígang. Silo bukan bosana mai da mi ukalo pada bagian Silo Lígang. Yayo bulu, orokké oying kédu bona? Kédu, kédu. Orokké okkokom líktuné ajino ngané? Ajiné, sompa, jira mosola ngé. Apong ardu né? Silo, silokké sago boné nai, oi da. Ardung, arpak. Arpak dung. Béré dé. Nonyi, yayo nonyi okko ko jada? Doley buwari. Doley buwari. So dolung sokké? Dolung sokké. Dolung sokké. Ribi gaseng géma dai? Géma da, oi. Iya. Dolung sokké né? Dolung sokké ai. Élé yayo ké? Dolung ké. Okko ko jada nanyé? Doley ong obai. Ngoluk Doley ong oba ma. Ka. Ya, sé ko oying ém toné? Ngédé ko oying. Sanang okinai. Kapo da sé ngoluk Mising niti niyom ai. Ai, porompora, aru Lígang sok porompora da. Sé ngolukké Ali Lígang. Sé Ali Lígang sé ngolukké Mising érang, ngolukké bottapakyané ngolukké utsob dé. Do légalok sim sir aso asopé lekkem na, lekkem ngolukké paper media kamangai, electronic media kamangai, sémpé YouTuber kamangai. Émnama ngoluk utsob ké dé, ngoluk arang awor sékai kuluk tala ém géla rém pirunga kai. Sim siro kintu no ngoluk mépé langkula, kinpé langkula. Sé ngoluk Lígang sém dolung arang ngolu dumapé state level lo gípé lage, state level lokké ngoluk rajyik porjay lo gípé lage, rajyik porjay lokké antorastriyo porjay lo gípé lage émna sim siro ngoluk kinné pané opé kíríé ibomna dung. Aru édém imopé electronic media আছে, বিশেষভাৱে YouTuber kírí sé বহুত buluk অৰিহণা আছে। Dok légalok nango silok ngoluk dolung sé sin, silokké Lígang sok édíko kapé kapé ngolu iyé ji, sé doying sém angu angu dolung lopé, angu oino oino state lopé, oino oino rajyo lopé, Bharotborsor bhitorot, Bharotborso sokké oino des lopé jate pílado pé, sé ngoluk silok bihu sém ai, ngoluk sé Lígang sém kangkanpé angu angu dokailo gíladopé ngolu ménggésula ngolukké YouTuber goglíktak, bík amin ém Monikanto Doley émtak, orokké bík channel lok aminé MD Monikanto. Gotike bím ngolu silok légapé, silok léga ngolu so dolung so bím ngolu kangkanpé boríksupé émnama dung, gotike boríksunam agé taru ngolukké traditional sé dress sé, sok aminé ngolukké Misingpé érkog ém dung, gotike bím érkog kokki boríksuteika nango lupa lík. Monikanto ai YouTuber adon ko gudung duotak. Bím ngolu silo mang, any time, any সময়ত, apul সময়ত bík jitu channel ai, bík kédém Mising Agom émna lutak bík channel lok aminé, gotike bík channel dém ngoluk dolung sokké édíko bojar moladak ji, bojar molapé namé ji dak pé, kintu no ngoluk alak lo dung. Gotike ngoluk dolung sok kébang pé bím ar tala thoba gíba langka émna ngo Isor kolopé kumlík géla, bím gom boríksuteika émna, éko ko boríksuteika émna lupa lík. Ai, Mising réngam masunam sé, béngom, tumor kai, kumnam, YouTuber sé, Jeko, oi. YouTuber, ngolu éké group ong. Píla ngo silo nolu Mising sém aipé podung, ngolu silo harorung Ali Ayé Lígang sém ngolu এবছৰত এবাৰ so gídung. Aru ngolu sé mibu galuk sém génam sém sokki ngolu মান সন্মান dolung sém. Airupé ngo sungguh sudung ngolu YouTuber légasé. Channel légasé ngolu apun চিনিব paka MD Monikanto dé. Aru ngokké channel ko dudak, second channel Mai Boy émtang oi, Mising dém mane Hindi ko nomor dak tung, nolu ngaptung ya, taddu langkuka. Tung, share bilang. Subscribe ka, Mising Agom udah. Thank you. Ngok aminé Jindu ké, orokké ngo sé upakké Ali Ayé Lígang iko dolung sokké. Orokké ngok channel lok aminé Mising Agom émna duné. Orokké silo sémpé masumangai je, ngoluk dolung sém sokké digaya da. Ai paya dak, démpíla ngok channel sém ngo, silo ngoluk dolung sok okoko iyé ji ngo appíng dém ngo lengkan bipé émna ngo ngoluk korok kumpa. মণিকান্ত, এম ডি মণিকান্ত। এম ডি মণিকান্ত চেনেলে মোৰ কাটোল দং, এই চেনেললৈ প্ৰদৰ্শন কৰিবৰ কাৰণে যেনেকৈ আহিছে, মোৰ কালচাৰ দেখা কৰিবৰ কাৰণে আহিছে, ধন্যবাদ। মই প্ৰথমটো মোৰ অনুৰোধ চাপোৰ্ট। Ngoluk Lígang sé হ'ল, মই কৈছোঁ, হ'ল জাতিৰ এটা কালচাৰ। জাতি কালচাৰ sé, Ali Ayé Lígang sé ngolu প্ৰত্যেক বছৰে ngolu পালন কৰোঁ আৰু উদযাপন কৰি আহিছোঁ। আৰু ngoluk অকল miné bulu míjíngai নহয়, anné bulu নহয়। একেবাৰে মানে পুৰা ko kangé lokké, milong lokké, yame milong lokké, সকলো মিলি kangkanpé sé Lígang sé ngolu সকলো ko তাৰমানে উদযাপন Tuluk sé ngolu sé tuluk dung, ngolu sé ngolukké Mising ké culture. Sé হ'ল ngolu Mising érkog dung, érkog sé ngolukké, sé হ'ল ngolukké Mising ké culture, sé culture sé প্ৰায় অন্য জনগোষ্ঠী ko sé culture sé. Sé ngolukké pupuda pun culture, kapo kangkané culture, aru ur pungkuné culture. Sé érkog dung ngolukké Mising ké. Mibu galuk sé ko madamu pana. Mibu galuk sé হ'ল ngolu mibu galuk dém অন্য জাতিয়ে পিন্ধিব নোৱাৰে। Gélama. এইটোৰ কাৰণে ngolu Mising émna স্বীকৃতি দিবৰ কাৰণে, স্বকীয়তা ngolu চিনাকি দিবৰ কাৰণে ngolu mibu galuk ko paroi. প্ৰথম Mising émna kangkin. সকলোৱে gédak ko ngolu sé galuk sé gébom na. Kintu tanié প্ৰায় তাৰমানে gémané na, kintu ngolu actually gépénam. Gépénam. Si Lígang-তে নহয়, culture-তে নহয়, culture Lígang দিনতে নহয়, kintu ngolu gépénam. Yampo ropé bí ngolu sém bohag barin dura lo. Lo appíngé bík channel sém, bík channel sém ménggé bila. মিডিয়া যোগেদি, ইউটিউবাৰ যোগেদি ngolu বিৰাট তাৰমানে এটা ৰাজ্যিক পৰ্যায় আৰু ষ্টেট লেভেল আৰু একেবাৰে বিশ্ব দৰবাৰত তাৰমানে ngoluk culture sé বৰ্ষপতি হ'ব লাগে, মানে একেবাৰে মানে যাব লাগে। Ngolu প্ৰদৰ্শন কৰিব লাগে, ngolu kapé, bulu amié kapé লাগে ngoluk culture sé. Odopé ngolu মত। এম ডি মণিকান্ত, এম ডি মণিকান্ত ngolu চেনেল চাবস্ক্ৰাইব কৰিব লাগে, চাবস্ক্ৰাইব লাগে। Silokke liga sa katei dong. Mo body na Mising. Mising. Ngolu makso sotola. So kabong. Ya, mibu gaya mopé bong. Kapé mai? Kabík duné ngo. Kabík. Kabík da. Kabík da. Kabík da. Ama yayo anyi ké amin dém lukan kuto. Ngokkém Nangkoliyang. Nangkoliyang. Ngokkém Bana moti. Banamoti. Émé ngonyi okko jada. Ngo Pegu. Ngo Kuli. Émang ngoni kadang. Ngok kumpa. Ngok kutu, okaiya. Kuli. Bego. Oka. Okaiya. Nongsa kutu. Nongsa kutu. Oka Ali asa ngolu asa. Nolu kin kabek la me bodung. Nolu appíng subscribe di bipa. So yayo bí, yayo bí hikang gitu bo, yayo nok amin dokom. Ngokké Bucchumi Pegu. Bucchumi Pegu. Dolung sokké, ngokké Mising Debing. Sém yayo, sém génam sém kom dan sém. Sém ngolu. Ngolu Mising siloké. Siloké Ali Aye Lígang. Ali Aye Lígang. Siloké Ali Aye Lígang. Siloké Ali Aye Lígang. Ali Aye Lígang siloké sém gaparak. Gaparak. Sém gayém mulu. Gayém urpongkur takbona. Aru mulu ké kaluk, kaluk takbona. Ale yayo bí. Ngok aminé kono kota go ai kapan poje, sém poje, Ali Aye sok légang. Sémpé Mising dagang, jati sé, jate aila kampola turra dupé lagida. Pola duyarpé lagida. Nok légang nom sin ngolu aya sudu, ao isapé, ngok Dole ao ko. No je ai kampopé, sémmopé aipé, ége sém gera ropé. Nomé dhonnobad. Dhonnobad. Ayo, ayo, aina gom. Ngoké. Ngo Debing Mising sokké. Okai, Debing Mising sokké ngok aminém Sonnota Dole émta. Ali Aye Lígang sém ngolu aipé mépoda émpé urpongkurpé ila nok aipé inam sém ngolu aipé ma lek sudung kapé inkadung ngolu urpongkurpé dunam sém ngolu aipé mépoda. Sémmopé ika ila dudopé ngolu ashirbad. Ali Aye Lígang so maksong soda kone. Ali Aye Lígang so ngolu maksong soda. Soda. De. Odok tungok génam léko génam sém ngokam ngok génam sém maduli émdo sém turiyang émdo ngolu. Oké tukuhok génam bapun ém do. Bapun émdo, tukuro génam sém. Tukuro génam ngolu bapun émdo. Oké ribi gaséng ngolukké kapo da kapo. Sémmopé turyarra duropé ngolu Mising régamém. Ngo ashirbad. Sokipé ngolu taniyém kangkin dai. Kangkin dai, taniyém kangkin dai. Ribi gaséng tau ngolu. Ribi gaséng. Sémmopé Mising régam yaya nang ashirbadém bidu. Mising régam. Sémmo tu. Alla ko paya. Turiya tu nang. Nomoskar, ngo kumrík sudung silok yo tubar sém. Ngolukké silo, aipé méporung Ali Aye sém dugala Debing Mising. Ngolukké silok longo sém. Bosorok lo ekbar kira gai. Ngolukké bosorok so inam sém ngolu méporung appíngé gékumsunam légang ané abung yamé omméng. Bíro bírmé lopé, ato ayo lopé. Ngolu jigom akbo lopé appíng gékumsunam légang silok longo sém méposu. Silongko sémpé aru angkuné bosorok dé ilangkupé lage émna appíngé Isor kolok ashirbad ko bilang ai. Ngolukké sém madoli émdai. Sém gero émdo, sém mosang ége émdai. Sém ribi gaséng émdo ngolukké émna. Orok gala ngolu Ali Aye Lígang solo silok longo so ngolu géra. Ere longo sém. Silok longo sém. Nom sin orok dhonnobad bidu. Siram ngolu kongge. Kongge émdai. Silok longo so urpomné kampo kangkanpé. Urpom kurpomné ngolu géra. Silok longo so. Ayo, beka. Ngopé? Ngopé. Kan dolung sok. Ngopé dolung, Debing dolung. Debing dolung. Orok Ali Aye Lígang, ama apa mangan na ngosep. Ko ko so mangan. Ngolukké dura, ai, buari bom ngolukké posurom tape. Yaya bulu, je koi don ma, yaya, amin appí dam tadam mang, jari ko, ayi ko bong, aro. Ali Aye méponandi, méporo yang popo, ngolu méporo yang popo, samnang, dorjano paru ilaro, ashirbad bilang. Silok longo so ngoluk abone tom dot ba Ali Aye Lígang ngolukké biram na pa na biram erong do sém ga ngolukké bigla ngotoi airu ko ma Airu méporu. Aru na pa sém. আমি মোক জীৱিকা Mane, garu su longo piti mane, gasar longo piti gati longo piti, karon ngolu Mising dress sém, ngolu dress sém lagi. Ali Aye long, silo Ali Aye long. Ali Aye long so Mising dress sém. Sém katobum kayo. So, so. Mo por jirman soma. Subscribe la. Pinoy so jasa toka. Ngolu gopuném mundo ebong. Rokka chop jasa toka. Yaya bul sotin gabone yaya. Nol sotin gabone. Baibi okolokkan? Debing sokké, ai. Oké, oko jadém tonno? Dole buari. Dole buari, ya. Sé ka oi beka? Debing. Hello, Mising régam, silo MD Monikanta bí, nolu kérala patala siloké, Ali Aye Lígang so nolu appíngé kalu toka. Sé Debing Mising sopé ngo gípíla dung. Sé ai programpé ngo video dam. Ya, okot poridungan no? Class 7. Class 7, ayo porilang de. Ar nokké? Ngo Dole buari. Dole buari sokké. Ayo. Sé nokké abu dai. Nokké? Ngo Dole buari. Mising buari. Ngo Debing Mising sokké Dole buari. Dole buari, ya. Amin nok konta nok? Dubita Dole. Dubita. Sé. Ngo Debing Mising sokké. Nokké? Ngo Debing Mising sokké ngolu ngo sin Dole buari nge. Dole buari. Dole. Ngo sin Debing Mising sokké Dole. Dole onge bo. Iya, iya, bon. Debing Mising sokké Somlata Dole. Nokké Maharaj. Ngokkom Debing Mising sokké, ngok aminém Biju Pegu émta. Biju Pegu émta. Yoksa sokle ne jai. Yoksa sokle ne. No? Ngo Debing Mising sokké. Kutum buari. Kutum buari. Nokké. No. Dole. Mane appí Dole ong alang, Dole ong Kutum ong dubong ai. Kutum buari. Debing sokké ai. Sé ka. Kutum nga. Amin okom tungan no?